መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ኻርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ክሉ፣ አርእስ አክባር። ኤረትርያ ዲብ ሳብዓይ ወዕላ ሜርሐት እትሓድ አፍሪቅያ ወአውሮጳ ሻረከት። ፈሪቅ ወጠን ብድረ ዐጀለት ኤረትርያ ዐደት ከብቴ ገብአት እግሉ። ዲብ መንደፈረ ወማይ ዓይኒ እግል አንሳት ምህሮ አተረዶት ለከስስ ህድግ ገብአ። ምን አክባር ኻርጅ ህዬ፣ ዴሽ እስራኤል ዲብ ቅብለታይ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ ሐዳስ ዐመልየት ዐስከርየት አትባገሰ። ፓክስታን ወኢራን መዓወነተን እግል ትተረድ እግል ልሽቀያ ዲብ እትፋቅ በጽሐያ። ቬኔዙዌላ ዲብ ስስ ዐባይ መከረይ ጣይራት ዋይደቱ ለትባጽሐት ሳምሐያት ሰፋይራት መስሐቱ። ምን አርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ግብለት አፍሪቅያ ወድወል ግብለታይ መንጠቀት አፍሪቅያ ሰፊር ሳልሕ ዑመር ለትመርሐ ልኡክ ኤረትርያ ምን ዮም 23 እስክ 25 ኖቨምበር ዲብ ሉዋንዳ አንጎላ ለገብአ ሳብዓይ ወዕላ ሜርሐት ድወል እትሓድ አፍሪቅያ ወአውሮጳ ሻረከት። እሊ ዝያድ 77 ደውለት ለሻረከ ዲቡ ወዕላ፣ ናይ ዶሉ መስኡል እትሓድ አፍሪቅያ ርኢስ አንጎላ ጆዜ ኢማኑዌሌ ጎንዛሌዝ ሎሬንሶ ወርኢስ ቤት ጎማት እትሓድ አውሮጳ አንቶኒዮ ኮስታ ለመርሐ እት ገብእ፣ ለዲብ ሰላም ወአምን ተጣውር ወጋራት ብዕድ ዲቡ እንደ ረከዘ ሀድገ። ልኡክ ኤረትርያ ሰላም ወአምን ብዝሐ ዲብሎማስየት እብ ለከስስ እለ አስመዐዩ ህግየ፣ ፍንጌ እትሓድ አፍሪቅያ ወአውሮጳ ምን ሰነት 2000 ለአንበተት ሸራከት መናፍዐት እግል ትትዋቀል፣ ናይለ ሐልፋ ርቡዕ ዘበን ተጃርብ ጌመሞት ወናይለ መጽእ ዶር ለሽራከት ለዋቅል ኸሪጠት አዳለዮት ክምሰል ለአትሐዜ፣ ለልዳለ በራምጅ ህዬ፣ ምልክየት ሕበር፣ መስኡልየት ሕበር ወዲብ ናይ ሕበር መናፍዐት ለተአሰሳ እግል ልግበእ ክምሰል ለአትሐዜ ሸርሐ። ሰላም ወአምን እብ ለከስስ ልኡክ ኤረትርያ ክመ ዲብ ተክጢጥ አዋጅለ ወዕላ ቅዱም ለህላ፣ ስያደት ወምልክየት ውሕደት ድወል ዲብ ህድግ ወእት አጃግሮት ለኢለአቴ ክምሰል ኢኮን፣ ክምሰልሁመ ዲብ ዕላቀት ክልኤ ለቃረት ድወል ሒለት ወአትፋርሆት ምን መትነፋዕ እግል ልትካረዐ ክምሰል በን እንደ ሸርሐ፣ ዲብ ድወል አፍሪቅያ እብ ቀስብ ገብእ ለህለ ማኔዕ ናይ በይን እግል ልትረፈዕ ተሐሰበ። እምበል እሊ፣ ለለሀድጎ ዲቡ ጋራት ወዕላ ሜርሐት እግል አዳለዮት፣ እት ዮም 23 ኖቨምበር እትለ ገብአ እጅትማዕ ውቁላም ሜርሐት እስባት እትሓድ አፍሪቅያ፣ ዲብ ተቃሪር ፈዓልየትለ እት ሰነት 2022 ዲብ ብራስለስ ለሰብተ እዋጅ ሕበር፣ እብ መትመማይ ቅደይ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ አቶብያ ወቃይም ልኡክ ዲብ እትሓድ አፍሪቅያ ወመፈወድየት እቅትሳድ አፍሪቅያ አሰይድ ብንያም በርሄ ትቀደመ። አሰይድ ብንያም፣ ክም መስኡል ለጅነት ንኢሽ ብዝሐ መትሰዳዳይ እትሓድ አፍሪቅያ፣ ዲብለ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ዲብ ፈዓልየትለ አዋጅ ለሰጀለ መትቀዳም ምንመ ሀለ፣ ዲብ ስታቲብ ወፈዓልየት በራምጅ መሻረከት ድወል አዕዳእ እትሓድ አፍሪቅያ ድህር ክምሰል ዐለት እንዴ ሐበረ፣ ዲብለ መጽእ አክል ሕድ ምልክየት፣ መሻረከት ወመናፍዐት አከዶት ክምሰል ለአትሐዜ ሳደቀ ዲቡ። ዲብ ሳብዓይ ወዕላ ሜርሐት ድወል እትሓድ አፍሪቅያ ወአውሮጳ ለሻረከ ልኡክ ኤረትርያ አሰይድ ቢንያም በርሄ፣ መትማይ ቅደይ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ኢትዮጵያ ወቃይም ልኡክ ዲብ እትሓድ አፍሪቅያ ወኮሚሽን እቅትሳድ አፍሪቅያ አሰይድ ሚኪኤል ተስፋይ፣ አወላይ ካትብ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ድወል በነሉክስ፣ ክምሰልሁመ አሰይድ ሐጎስ ዘሚካኤል፣ ቃንስል ኤረትርያ ዲብ አንጎላ ለከምከመ ዐለ። ዲብ ብድረ ሻምፕዮን አፍሪቅያ ሰነት 2025 ዐውቴ ለአሰጀለ ፈሪቅ ወጠን ብዕድ ብድረ ዐጀለት ኤረትርያ ዐደት ከብቴ ገብአት እግሉ። ተፋሲሉ ምን ሳልሕ ሙሳ ወድ ሐቢብ። ፈሪቅ ወጠን ዲብ መክረይ ጥያራት አስመረ እት ለበጽሐ ዲቡ፣ መፈውድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ እግል ኩሎም አንፋር ዕንቦበ ሐቆ ለአትከበታ፣ ፈሪቅ ወጠን ለመስኢት ጋብእ እቱ ለዐለ ዐውቴ እንደ ጸብጠ ሰበት መጽአ፣ ወለትሰተተት ርሳለት ሰበት አትመመ እግል ደውለት ወሸዐብ ለለሐብን ክምቱ እንደ ሐበራ፣ መጃግረት ለአርአወ ፍርስነት እብ ስሜት ወሸዐብ ሕኩመት ኤረትርያ ሐመዳ። ዮም 27 ኖቨምበር ቀደም እዝህር ህዬ፣ መጃግረት ወሙደርቢን ፈሪቅ ወጠን ኤረትርያ ወምስሎም ለሳፈረው ጀሃት፣ እብ መካይን ምን ወጠንያይ መክረይ ጣኢራት አስመረ እንደ ትበገሰው፣ እበ አግደ ሸዋርዕ አስመረ ዲብ ለሐልፈው ዲቡ ወክድ፣ ሸዐብ እብ ዓመት፣ ፈተች ርያደት ወደረሰ ህዬ እብ ፍንቱይ ከብተ ናይር ወደው እግሎም። ፈሪቅ ወጠን ጅግረ ዐጀላት ኤረትርያ ለምን ዮም 20 እስክ ዮም 23 ኖቨምበር ዲብ ኬንያ ለገብአ 19ይ ጅግረ ሻምፕዮን አፍሪቃ እብ ክልኢቱ ጅንስ ሰለስ ደሀብ፣ ሐምስ ወረቅ ወክልኤ ነሐስ እብ ዓመት 10 መዳልየት ክም ትሰርገ ልትአመር። እትሊ ብድረ ኦሎምፕያይ መርሃዊ ቅዱስ ምን ዐባዪ፣ ዐወት አማን ምን 23 ሰነት ወተሐት፣ ናታን ተስፈአለም ህዬ ምን ተርቲብ ነአይሽ አወላያም እንደ ፈግረው ሻምፕዮን አፍሪቃ ገብአው። ዲብ ተርቲብ አንሳት ህዬ ዲብ ጅግረ ወቅት ምን ነአይሽ በህለት ጁኔር አድያም ተስፉ ናይ ወረቅ፣ ዲብ ናይ ምን ተሐት 23 ሰነት ለዓማሮም ሞናሊዛ አርአያ ነሐስ፣ ዲብ ብድረ ጽርግያ ናይ ዐባዪ ብርክቲ ፍስሃዬ ቀሰብ፣ ዲብ ናይ ምን ተሐት 23 ሰነት ህዬ ሱዛና ፍስሃዬ መዳልየት ነሐስ ነስአያ። እሊ አርበዕ አምዕል ለነስአ ጅግረ መትባድረት ናይ ዝያድ 30 ዱለት ክም ሻረከው ዲቡ ወሳይቅ ወዴሕ። ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ወድወል መንጠቀት ግብለት አፍሪቅያ ሰይድ ሳልሕ ዑመር፣ እት ዮም 22 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ልዋንዳ ወድዋረ አንጎላ ለነብሮ ኤረትርይን ሰሚናር ወደ። ተቅሪር ምን መንሱራ ዑስማን። ለሰሚናር፣ ሓድረት ሓለት ወጠን ወተጠውራት ናይ መንጠቀት ወካርጅ፣ ሓድረት መርሐለት እግል መዋጥኒን ለተአረፈዐ መስኡልየት ወዶር መዋጥኒን ዲብ በራምጅ ብኔት ወዐማር፣ ክምሰልሁመ ሐዞት አተረዶት ወአደቃብ ጃልያት ለረከዘ ዐለ። እምበል እሊ፣ መትነዛም ሸባብ ፈርዕ ስዌስራ ወካይል 11 ሐሽም ዲብ ለሻረከው ዲቡ፣ እት ዮም 22 ኖቨምበር ዲብ መዲነት በርን ሙእተመር ሰርገላ። ለወካይል ተናዚም ሸባብ መንጠቀት አሮባ ወብዕዳም ወካይል ተናዚም ወመሓብር ፈርዕ ስዌስራ ለሐድረው ዲቡ ሙእተመር፣ ካትበት ልጅነት ምግባይት ተናዚም መንጠቀት አሮባ ሻበት ሞናሊዛ ተኸስተ ወመስኡል ማልየት ለተናዚም ሻብ ሀብቶም አርአያ፣ ምስል አህዳፍ ወአግቡይ ሽቅል ለለአትአምር ሸርሕ ቀደመው። ሀደፍ ለተንዚም ሸባብ እብ ክሱስ ወጠኖም ለቦም ፈዛዐት እንደ ትወቀለት እግል አርወሐቶም ወመጅተመዖም ለከድም ዕዉት ወለለአደምዕ ወራታት እግል ሊደው ክም ቱ ሸርሐው። ናይ ዶሉ መስኡል ተንዚም ሸባብ ፈርዕ ስዌስራ እንደ ገብአ፣ ለተንዚም እግል ክልኤ ሰነት መርሑ ለጸንሐ ሻብ ኤልሻዳይ መስፍን ህዬ፣ እት ለሐልፈ ክልኤ ሰነት እብለ ፈርዕ ለገብአ ወራታት ተቅሪር ቀደመ። ዲብ ደንጎባ ሙእተምሪን፣ ዲብ ለመጽእ ክልኤ ሰነት ለትመርሖም መመቅርሐይት ጀህት ሐረው። ክምሰልሁመ ናይ ሖል ርቱብ እጅትማዕ ቦርድ ማሕበር ወጠን አንሳት አሮብ ወመመቅርሐት ጀህት መንጠቀት አሮባ ምን ዮም 14 እስክ ዮም 16 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ፍራንክፈርት ጀርመን ገብአ። ዲብለ መትመማይ ቀደይ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ጀርመን አሰይድ ዮሃንስ ወልዱ፣ ቁንስል ዓም ዲብ ጀርመን አሰይድ ክብረአብ ተኸስተ ወመስኡል ሸዐብ ወጃልያት አሰይድ ጠዓመ ሃይለ ለሐድረው ዲቡ እጅትማዕ፣ ጀሃት ቦርድ ዲብ 10 ደውለት በህለት፣ ዴንማርክ፣ ፈረንሳ፣ ፊንላንድ፣ ጀርመን፣ ሆላንድ፣ ጥልያን፣ እንግሊዝ፣ ኖርወይ፣ ስዊድን ወስዌስራ ሹሩካት ዐለያ። መስኡለት ፈርዕ ማሕበር ወጠን አንሳት አሮባ አሰይደ ንግስቲ ጸጋይ፣ ሓለት ማሕበር ወለሰርገለዩ ወራታት ለከስስ ተውዲሕ ርሒብ ሐቆለ ሀበት፣ አንፋር ዲብለ ትልም ጋብእ እሉ ለሀለ ስታቲብ ሽቅል ዶረን እግል ሊደያ አትፋቀደት። መጅተማዐት ዲብለ ትቀደመ ተቃሪር ሐቆለ ሀድገያ፣ እት ሰነት 2026 እግል ልግባእ ለዳላ ስታቲብ ሽቅል እግል ልትዓወት ለበን መዳሊት አከደያ። ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ አቅሊም ሳዋ ወውቁል መአሰሳት ተዕሊም ምስል መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ወመርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን እንደ ተዓወነ ለነዘመዋ መደት ክልኤ ወሬሕ ለጸንሐት ሳምን ዓዳት፣ ምህሮ ወፈን ደረሰ እት ዮም 23 ኖቨምበር ተመት። ለምን ዮም 21 እስክ ዮም 23 ኖቨምበር ለገብአ በርናምጅ ከቲመ፣ ጅግራታት፣ ማዕሉማት ዓመ፣ ድራማ፣ ሕላይ፣ ዕፌ መላብስ፣ አሽዓር ወዕፌ ከራቴ ለከምከመ ዐለ። መስኡለት መሕበር ወጠን ሸባብ አቅሊም ሳዋ ወውቁላት መአሰሳት ተዕሊም አሰይደ መንሱረ እስማዒል እተ አስምዐተ ከሊመት፣ ለሳምን ሸባብ ደረሰ ናይ ጅግራ ምራዶም ወናይ ፍጥር መቅደረቶም ለፈትሾ ዲቡ ወለጠውሮ እቱ መጃል እንደ ትከለቀ፣ ብቅዔሆም እግል ልወቅሎ ክምሰል ቱ ህዬ ሸርሐት። ርኢስ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሳ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን እብ ጀህቱ፣ ደረሳ ብቅዔሆም ወመቅደረቶም ለለርኡ ዲበ ተጃርብ ኖስ ለልትባደሎ ዲበ፣ ክምሰልሁመ ፍንጌ ደረሳ ንየት መጃገር ወብድራ ለሰብቅ ዲቡ መጃል ክልቀት ሐዞት ምህም ክምሰል ቡ እንደ ሸርሐ፣ ለሳምን እትሊ መጃል እሊ ፍገሪት ዐባይ ክምሰል በ አፍሀመ። ሳዋ መጥመጦር አካዳምያይ ድሩስ አካን አተረዶት ነፍስ፣ ተጥዊር ዐቅል፣ መጃል መትወራራስ ውርስ ዓዳት ወተእሪክ ሰበት ተ፣ ሸባብ ወመውህበቶም እግል ለአሌሉ ወርእዮቶም እግል ለአድምኖ ባብ ርሒብ ክምሰል ካልቅ ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ መዓውነት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሳ ወመርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ለገብእ ወራታት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አፍሀመ። እት ደንጎበ ዲብለ ገብአ ብድራታት እብ ብሕታ ወፍረቅ ለተዓወተው ጀዋእዝ ተህየበ። ዲብ ምድርየት መንደፈራ ወማይ ዓይኒ መሻረከት ወብቅዔ አንሳት ደረሰ እግል ትተረድ ዋልዴን ዲብ መታብዐት ወአትናያት አጀኒቶም ሕሱራም እግል ልግብኦ እት ዮም 25 ኖቨምበር ዲብለ ገብአ እጅትማዓት አትፋቀድ ቀደመ። ዲብ መንደፈራ እትለ ገብአ እጅትማዕ መስኡለት መክተብ ተዕሊም መምህር ብላለ አርአያ እተ አስመዐተ ከሊመት፣ ዐቦት አንሳት እብ ኩሉ ጀዋንባ ለሰደ መጃል ጣፍሕ ሰበት ሀላ፣ ዛህረት ድህር መሻረከት አንሳት ሐል እግል ትርከብ ክድመት ሕበር ክምሰል አትሐዘ ሸርሐት። ዲብለ መናሰበት ሓድረት ብቅዔ ወመሻረከት አንሳት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም፣ ክምሰልሁመ ዶር መሳኒት ወቴክኖሎጂ ዲብ አንሳት ለሸርሕ ክቱብ ሕፍዝ እብ ዳርሳት አንሳት ቀደመ። ሙዲር ምዴርየት መንደፈራ ሰይድ ህዝቅያስ ውህበት ወመስኡል ተዕሊም አቅሊም ግብለት መምህር እብትዝጊ ኪዳኔ፣ እትለ ዐቤ መጽእ ለህላ ብቅዔ ወመትጃገር አንሳት ደረሰ እግል ለአተላሌ አትናያት ወመታብዐት ክምሰል አትሐዘ አፍሀመው። እሊ እትለ ሸቢህ ዲብ ማይ ዓይኒ እትለ ገብአ እጅትማዕ መስኡል መክተብ ተዕሊም መምህር ጠዓመ ፍትዊ፣ አንሳት ዝያድ መፍርየት እግል ልግበአ ምህሮ አሳስ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ እብ ዓመት ዋልዴን ህዬ ፍንቱይ አንሳት ዲብ አድረሶት ወአትናያት እምበል ሕላሌ እግል ልክደሞ ትፋና። ዲብለ መናሰበት ዲብ ሰነት ድራሰት 2024 ወ2025 ዲብ ወጠንያይ እምተሓት ሳምናይ ወ12 ፈስል ንቃጥ ውቁል ለአምጸአው 27 ደራሳይ ጃኢዘት ነስኦ ዲብ ህለው፣ መሻረከት አንሳት ዲብ ተዕሊም ለለትናይት በራምጃት ትቀደመ። መክተብ ተዕሊም ምዴርየት ባረንቶ ምስል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርካ እንደ ተዓወነ፣ እት ዮም 24 ኖቨምበር እግል ወካይል ዓፍየት ሙደርሲን ተእሂል ነዘመ። ለምን 31 መድረሰት ለትወከለው 34 ሙደርሲን ለትሄባ ተእሂል ዲብ ደረሳ ለልትርኤ መሻክል ዓፍየት እንደ ትፈረገ ሐል እግል ልርከቦ ለአመመ ክምሰልቱ፣ ዲብ ፈርዕ ተዕሊም መስኡል ውሕደት ዓዳት፣ ርያደት ወዓፍየት መምህር ሰለሙን ተክለሃይማኖት ሐበረ። ዲብለ ተእሂል ሐዞት ነዳፈት ኖስ ወድዋር፣ አወለይት ራድኢት፣ ምህሮ ስናት፣ መርዓየት ምስኩናም ዐቅል ወዐቦት ገሮብ፣ ክምሰልሁመ እለ መስል ብዕድ ጋራት ሸርሕ ምህነት ተህየበ። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርከ መምህር ያሲን መሐመድ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ሙደርሲን ለረክበዉ አምር ዲብ ደረሳ እንደ ሰብቀ፣ ለልትርኤ መሻክል ዓፍየት ሐል እግል ልርከብ ልረክዞ እቱ አትፋቀደ። እምበል እሊ፣ መስኡል መሕበር ምስክና ዐቅል ወዐቦት ገሮብ ፈርዕ አቅሊም ጋሽ ባርከ፣ መምህር ተክልዝጊ ተክለማርያም፣ እግል ደረሳ ዓም ሓለት ምስክና ዐቅል ወዐቦት ገሮብ ለከስስ ተውዴሕ እንዴ ሀበ፣ ምስል ሬፍዓት ወዓይላት እግል ልሳደው ትፋነ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ አክባር ቅበት ዐድ ዲብሊ እንዴ አትማምነ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ዴሽ እስራኤል ዮም 26 ኖቨምበር ዲብ ቅብለታይ ክፋል ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ ሐዳስ ዐመልየት ዐስከርየት አትባገሰ። ለአግደ መዲነት ቱባስ ለእመመት ዐመልየት አትፈረረት ወሱቅ ዴሽ፣ ሄሊኮፕተራት ወክቡድ ማሺነሪ ለከምከመ ክምሰልቱ ወሳእል እዕላም ነሽረያ። እብ ሰበብላ አምዕሎታት ክም ጸንሕ ትትሓበር ለህሌት ዐመልየት፣ ዲብ መዲነት ቱባስ ለህለ መአሰሳት ሕኩመት ወናይ ብሕታ ወመዳርስ እግል ልዳባእ ቅሱብ ክም ሀላ፣ ብዝሓም አብርያእ ህዬ ምን አብያቶም ክምሰል ትሸዕተረው ተሓበረ። እለ ዐመልየት እለ፣ ክፋል ናይላ ዲብ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ ድድ እርሃብ ትገብእ ለህሌት ፊራሮ ገዛፍ ክምሰልታ፣ ዴሽ እስራኤል እት ለአፍገረዩ ሸሬሕ አትአመረ። ምናተ ለፊራሮ፣ ምን ሲያሰት ለትበገሰት ወምስል አሰሕባብ መሕደሮታት እስራኤል ለልጻበጥ ክምሰልቱ፣ ሰብ ሰልጠት ወስካን ፈለስጢን ሸክወቶም ቀድሞ ህለው። እምበል እሊ፣ ናይ ፈለስጢን ሐረከት ሐማስ እለ ዐመልየት ሐዳስ ሳቀት ህሌት። እስራኤል ሐርብ ቅጣዕ ቃዛ ዲብ ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 2023 ምን ነብት ወሐር ዲብ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ እብለ ወዴቱ ህጁማት ዝያድ 1000 ፈለስጢንይን ክምሰል ትቃተለው ተቃሪር ለሐብር። ፓኪስታን ወኢራን ዲብ አምን ወዲብ ለትፈናተ መጃላት ወዲሃ ማለ ወዲሃ መዓወነት እግል ትተረድ እግል ልሽቀያ ዲብ እትፋቅ ባጽሐያ። እሊ እትፋቅ ለትባጽሐ ዲብ ፓኪስታን ጀውለት ክልኤ ምዕል ለወዳ ካትብ ውቁል ቤት ጎማት አምን ኢራን ዲብ መዲነት እስላማባድ ምስል ርኢስ ውዘራእ ሻባዝ ሸሪፍ ወብዕዳም ሰብ መዝ ሐቆለ ወደዩ ህድግ ቱ። ክልኢቶም ጀሀት ዲብ ምህምን ላቶም ተጠውራት ናይ መንጠቀት ወካርጅ ዲብ ለወደው ህድግ፣ ምን ፈርሀት አምን እብ ሕበር ጋብሆት ዝያድ መዓወነት ክምሰል ለአትሐዜ እንዴ ሸርሐው፣ ድድ እርሃብ ለገብእ ጅህድ ሕበር እግል ልተረድ ዲብ እትፋቅ ባጽሓም ህለው። ካትብ ውቁል ቤት ጎማት አምን ኢራን እተ ሀበዩ ሸሬሕ፣ መታክል ናይ መንጠቀት እግል ጋብሆት ወሰላም ዳይም እግል ልትአከድ፣ ፍንጌ ክልኢተን ግዋሬ ትሉሉይ ህድግ ወመዓወነት ዊደት ምህም ክምሰልቱ ሳደቀ ዲቡ። ርኢስ ውዘራእ ሸህባዝ ሸሪፍ እብ ጀሀቱ፣ ኢራን ዲብ ቀደይ ናይ መንጠቀት ለባ መባጥር እንዴ ሐመደ፣ ዲብ ስድት ሓለት ምስል ደውለቱ ለአርአያ መትሰዳዳይ ሐምዴሁ ቀደመ። ፓክስታን ወኢራን ዲብ ሰልፍ ወርሕ ኦገስት፣ አምን ናይ መንጠቀት አግደ ህዬ ሓረቦት ድድ እርሃብ ለብዲቡ፣ ዲብ 12 መጃል ናይ መፋሀመት መትሓፍ ክምሰል ፈርመያ ለልዘከር ቱ። ወዲብ አክር ቬኔዙዌላ። ቬኔዙዌላ ስስ ዐባዪ መከረይ ጣይራት ዋድየቱ ለጸንሐት ሰማሕየት ሰፋርያት ማስሓቱ ህሌት። ሕኩመት ቬኔዙዌላ እሊ ምስዳር እሊ ለነስአት፣ ለናይ ስባንያ፣ ፖርቱጋል፣ ኮሎምቢያ፣ ቺሌ፣ ብራዚል ወቱርኪያ ላቱ ክጡጥ ጣይራት ሰፈርያቱ እግል ለአንብት ዋይደቱ ለዐለት ሕዱድ ወቅት ሐቆለ ተማ ቱ። እዳረት ፌደራል አቪዬሽን አሜሪካ ዲብ ክሎሊት ጀው ቬኔዙዌላ ወድዋራ ዲብ ብቆት ትካረ ማለ ትካረ ሓለት አምን ክምሰል ህሌት እተ ሐልፈ ሳምን ለህበቶ ሐዝር መንገፎ እንዴ ተለ፣ ለክጡጣት እዲና ዲብ ቬኔዙዌላ ወዴሁ ለዐለያ ሰፈርያት እብ ጥርቱ ጻንሐት ተ። ለእብ አሜሪካ ለተሀየበ ሐዝር እግል ሐርብ መሰምስ እግል ክለቅ ወእግል ለአተላሌ ምን ሰልጠቱ እብ ሒለት እግል ነወኮት ለገብእ ጀርበ ክምሰልቱ ለሐበረት ርኢስ ኒኮላስ ማዱሮ ለትትመረሕ ሕኩመት ቬኔዙዌላ፣ ለክጡጣት እዲና እብለ ነሰአያሁ ምስዳር ናይ በይን፣ ምስል አሜሪካ እንዴ ትጸገዐ አላት መሻቄ ክምሰል ገብአያ ሸክወት ቀድመ። እምበል እሊ፣ ሕኩመት ቬኔዙዌላ፣ እዳረት ፌደራል አቪዬሽን አሜሪካ ዲብ ክሎሊት ጀው ደውለተ ሰልጠት ክምሰል አለባ ተአሰብት። ዐስከርያይት ሐረከት አሜሪካ ዲብ ደውለታ ድቁጣት እግል ትክለቅ ወአምን ናይ ድዋር እግል ተሐምርግ ክምሰልቱ ሸክወት ለትቀድም ሕኩመት ቬኔዙዌላ፣ ለውሕደት ዐስከርየት እግል ተንሰሕብ እብ ትሉሉይ ሊካ ትቀድም ጻንሐት ህሌት። ሓይሳም መተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ኤረትርያ ዲብ ሳብዓይ ዋዕላ ሜርሐት እትሓድ አፍሪቅያ ወአውሮጳ ሻረከት። ፈሪቅ ወጠን ብድረ ዐጀለት ኤረትርያ ዐደድ ከብቴ ገብአት እግሉ። ዲብ መንደፈረ ወማይ ዓይኒ እግል አንሳት እብ ምህሮ ተረዶት ለከስስ ህድግ ገብአ። ምን አክባር ካርጅ፣ ዴሽ እስራኤል ዲብ ቅብለታይ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ ሐዳስ ዐመልየት ዐስከርየት አትባገሰ። ፓክስታን ወኢራን መዓወነተን እግል ትተረድ እግል ልሽቀያ ዲብ እትፋቅ ባጽሐያ። ወዲብ አክር ቬኔዙዌላ ዲብ ስስ ዐባዪ መከረይ ጣይራት ዋድየቱ ለጸንሐት ሰማሕየት ሰፋርያት መስሐቱ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አክባር ቅበት ዐድ ወካርጅ ዲብሊ ታም ሀላ። ወደሐን መየው።